Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah hơpơi wă kơ minh tơdrong kiơ noh, lu bơ̆n ngăl tơchĕng thoi âu: Kăl kơ đei minh tơdrong 'nâu, inh lăp đon bơih. Dôm kơ tơdrong 'maih wă noh ưh kơ đei glăi, kư̆m truh tơ lăp dêh păng trŏ kơ thoi noh. Mă lei kiơ̆ kơ khei năr, lu bơ̆n gô mơn 'bôh druh kiơ̆ kơ dôm tơdrong gah teh đak gô đei tơdrong ơh sơngon păng hmach đĕch. Na lu bơ̆n rơih iŏk Kră Yang đĕch, lu bơ̆n chĕp kơjăp tơpă tơdrong hiôk hian khŏm khŏm. Năr 'nâu, năr mă 31 khei 7, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Veda Thomas Lucas, kơ̆l 'bai: Rơih iŏk arih pă đei hmach. Rim kơ kơtơ̆ng đei roi tơbăt đei gre 'nao pơm keh, inh ngăl mơ̆ng kơnhăm hloi: Minh pôm gre tih 'lơ̆ng đei tôm tơdrong, trŏ kơ thoi inh ngăl hơpơi. Tơmam lăm gre guăng 'lơ̆ng đei tôm tơmam kăl yua, lăng đĕch 'nă hưch hanh bơih. Klo inh kư̆m 'maih wă dêh, sư kơnhăm lăng tơ kơmăy, kơmăy kiơ noh mă tơpă. Inh ưh kơ đei hlôh wao gah dôm kơ tơmam noh. Tơdah gơh rơih iŏk minh pôm gre tih, noh jơ̆ gre mă 'bar 'nu nhi đei hơpơi wă. Na tơchĕng kơ đei gre noh đĕch inh 'nă hal prăt năr bơih. Klo akăn nhi hao gre so năm truh tơ anih tĕch gre noh, lăm jơhngơ̆m 'nă hal wă pơm hla bơar răt gre 'nao. Mă lei kơplah mơ̆ng tơ wă pơjao ăn jên 'net 'net rim khei, klo akăn nhi đei drŭt kơ jơhngơ̆m. Jên ăn 'net 'net rim khei 'nâu jơ̆ kơjung 'biơ̆ kơ nhi đei pơđâu hơdrol. Mă thoi noh, nhi đei pơdrơ̆ng kơdih, nhi đei jang adrin dôm kơ sơnăm 'nâu mă ưh kơ trŏ kơ đei tơmam mă 'maih wă hă. Inh adrin pơlung kơdih akâu gre 'nâu gô hơdai hnam dơnŏ nhi kơjăp kiơ̆ kơ khei sơnăm trŏ kơ jên tơmam. Mă lei đơ̆ng rŏng kơ noh dôm khei, kơplah oei hloh kơ pă 4 sơnăm pơjao ăn jên 'net 'net dơ̆ng, inh hơdrôt kơplah mơ̆ng klo inh tơtok khan sư ưh pă lăp đon kơ gre mă hơpơi wă 'nâu bơih. Sư lăng lu gre 'nao lĕch plơ̆ng hloh dơ̆ng. Jơhngơ̆m inh rơdu bơih. Pă minh 'măng dơ̆ng, inh gô tơ'bơ̆p tơdrong tơpă. Lu nhôn tơhiong lê̆ jơ năr, jên tơmam păng jơhngơ̆m đon tơchĕng ăn kơ tơmam mă ưh kơ đei ba ăn chơt hiôk đunh sơnăm păng ưh kơ đei gĭt khŏm khŏm. Tơdrong oei đei 'nâu 'mêm hmach đĕch. Đơ̆ng lơ kơ sơnăm, inh đei hŏk iŏk thoi âu: Jơhngơ̆m 'mêm hmach đei lơ tơdrong. Noh rŏ lăng sơngon, jơhngơ̆m chŭr nuih, jĭ jăn, ơh sơngon păng jơhngơ̆m 'mêm hmach, mă đei lơ tơdrong nai dơ̆ng. Lu bơ̆n hmach yua kơ trŏ kơ đei bơih ră, mă ưh kơ tam iŏk. Dôm kơ tơdrong pơm, dĭng truh tơ đei tơdrong kơnê̆. Yua kơ dôm tơdrong hăt kơ drơ̆ng iŏk mă ưh kơ tơchĕng kơ tơdrong truh đơ̆ng rŏng kơ 'nâu kơnh. Kơplah 'Bok Kei-Dei hơmet jơhngơ̆m ăn kơ kon pơlei Sư mơ̆t tơ pơlei Kanaan, Sư đei dan 'bơ̆t anăp kon pơlei wă kơ lu sư rơih iŏk, iŏk tơdrong pŭn hiôk tih, dah tơ'bơ̆p tơdrong 'mêm hmach tôch bơneh. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chih thoi âu: Kră Yang dan ăn kơ lu sư rơih iŏk tơdrong arih dah tơdrong lôch, wă kơ adrĕch adrung păng kon sâu lu sư gơh arih, wă kơ lu sư 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, chu yom nơ̆r Sư na jơ̆ arih. Păng Kră Yang gô ăn kơ lu sư arih sot tơ kơpal teh 'nâu. Bơtho Khôi Juăt chăl 30 trong 19 păng 20. Rơih iŏk tơdrong arih noh jơ̆ rơih iŏk Kră Yang. Ƀok Kei-Dei hơngap krao kon pơlei Sư lui gơnang kơ Sư, păng pơdrơ̆ng ăn kơ đơ̆ng jơhngơ̆m đon lui noh. Hmach dêh, kon pơlei Israel ưh kơ rơih iŏk tơdrong trŏ ƀlep noh. Kră Yang khan kơ Môis: Ih gô pơdơh hăm lu ƀok ih, kon pơlei 'nâu gô kơkuh kơ yang nai lăm dêh lu sư wă năm mơ̆t. Lu sư gô achăng lê̆ Inh păng pơm glăi kơ tơdrong pơgơ̆p mă Inh đei pơgơ̆p bơih hăm lu sư. Bơtho Khôi Juăt chăl 31 trong 16. Tuch luch, lu sư pŭ iŏk tơdrong hiong răm mă Ƀok Kei-Dei đei roi tơbăt ăn bơih. Hrei 'nâu, Yang Yêsu kư̆m dan ăn kơ lu bơ̆n rơih iŏk tơdrong arih hăm tơdrong lôch. Ƀok Kei-Dei 'mêm mơnat tơpă rim 'nu bơngai jơ̆p ala teh âu, na Sư mah ăn Kon pôm Sư lôch tang kon bơngai. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ lôch hiong ôh. Bơngai noh sư gô oei hơdai hăm Ƀok Kei-Dei arih ling lang. Yôhan chăl 3 trong 16. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ pŭ tơdrong phak ôh. Bơngai bu ưh kơ chu lui kơ Kon Sư, Ƀok Kei-Dei sek tơlang tơdrong sư bơih, păng wă phak sư tơpă, yua kơ sư ưh kơ wă lui kơ Kon pôm Sư. Yôhan chăl 3 trong 18. Yua kơ thoi noh ơ buăl, 'nĕ kơ gô dĭng truh tơ tôm tơdrong kiơ oei đei noh jơ̆ 'mêm hmach đĕch. Athei rơih iŏk tơdrong arih, rơih iŏk Yang Yêsu Krist đơ̆ng năr 'nâu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, jơhngơ̆m rơdu tơrăn kon ƀônh kơ druh kiơ̆ dôm tơdrong ƀôh 'lơ̆ng lăm teh đak 'nâu. Kon băt kơ dôm tơdrong ưh kơ đei gĭt kăl, ƀônh kơ hiong ưh kơ đei ba ăn tôm tơdrong 'lơ̆ng mă minh 'nu Ih đĕch đei ba ăn kơ kon. Apinh tơgŭm kon băt kơ hngah kơ tôm tơdrong gah teh đak 'nâu, rơih iŏk minh 'nu Ih đĕch. Yua ưh kơ đei kiơ gĭt hloh kơ hiôk hian păng lăp đon khŏm khŏm mă Ih ăn kơ kon. Hơpơi kơ tôm tơdrong rơih iŏk đơ̆ng kon năr 'nâu păng ning mônh đei tơƀôh jơhngơ̆m 'mêm kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, teh đak 'nâu kư̆m đei ăn kơ lu bơ̆n lăp đon tŏ sĕt đĕch. Na tơdrong hiôk hian kơjăp tơpă đei chă ƀôh lăm Kră Yang đĕch. Dôm kơ tơdrong nhen thoi trŏ kơ đei năr 'nâu, rŏ lăng đơ̆ng rŏng kơ 'nâu gô pơm kơ bơ̆n hŭl hơl. Mă ưh kơ đei bu rơih iŏk Kră Yang mă đei hmach. Năr 'nâu, buăl gô rơih iŏk tơdrong kiơ? 'Nĕ kơ arih minh chăl arih lăng ming tơ rŏng tă kơ ƀôh hmach ngăl. Athei rơih iŏk Kră Yang păng yak kiơ̆ Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm. Tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai. Chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.